Don tey wey I thief o. You don tey wey thief. You don tey. And you dey happy say you dey thief. I don tey. You no dey tire for thief. At least wey be say police no dey catch me, I go dey happy say I dey thief now. You go dey happy. Since wey I dey thief, dem never catch me now. So you think say thief na good thing? Will you keep quiet? Na thief me, don tey wey I thief. I wan just, I no get anything for there wey I fit thief. Wait, wait. Oh, you wan tell me now say you no dey thief again now? Me dey thief? Me, I don resign for this thing. Where dem employ you? Where dey resign for thief again? This man. Dem dey employ person for thief? I'm very stupid, I'm very foolish. We must learn a lesson. Abeg, I dey look for number 20 Old Soldier Quarters. Abeg, una know that street? Na there I dey look for. Number 20. 20 Old Soldier Quarters. Old Soldier Quarters. Eh, sit down. Ah, okay, no, we no there now. Just, we no there. Just sit down. Just sit down. Sit down. Ah, thank you. Sit down. Na the person we sit down dey wait for since o. Will you keep quiet? Yes. No wahala na. Ah, abeg, finally I go see my. Bros, you get small card for your phone so that I take call the person. Ah, I get, I dey always get card for my phone. Oh, yeah, you get card. I'm very stupid. I'm very foolish. We must learn a lesson. This one na big. Hello, Chukwudi. Network, network, Chukwudi. Network. Hello. Come, na inside bush network dey. No, no worry, go. Na my guy na, he go come back. He go come back. He go come back. No worry, no worry. No wahala na. Inside dey carry dey do Chukwudi Chukwudi inside bush. Na inside bush. No worry, he go come back. He go come back. Alpha guy, we don dey here reach 2 hours. Where this your guy go now? Ah ah, wetin this guy dey do for there sef? Wetin dey do? This man. Na inside bush Chukwudi dey. I never see him. Kai, oh. See, no worry. You know wetin now? How much dey on hand there? Me just give me small thing, make I take transport. Oh, you wan do transport? Eh, ma go bring am. Wetin be this? Wetin be, wetin be this? Yeah, na tire o. Na wa o. As when I even see that guy, I know say you no even get sense for the first place. No, man, I no get sense. Na so e dey behave. Yeah, I dey want 500. Go. No, just bring the, na 2K, na 2K. I tell you say na 2K there, you be winch. Jesus, Jesus, Jesus. Just bring the 2K. Oya na, abeg, sharp sharp, I wan go somewhere, abeg. If you just give me this your bag, ma just still carry am go join body. Okay, in case you wan carry something back. Hey! Wetin be this? See, no comot o. No wahala, go there. I no wan come back, ma dey look for you. No wahala. Just dey here. Tell am make bring the. I don dey here reach 6 hours. I never see these people. You be mumu. Na wa, which kind wahala go enter like this? Ma go ask that officer, abeg. Officer, good afternoon, sir. Good afternoon. Officer, you dey where all those boys dey collect phone from hand, collect money, you cannot do anything. What's your job as an officer? You tell me say that they rob you. Eh, you tell me. I go tell you say that they rob me. You know say they rob me. Abi you tie wrapper for eye? Me wey you dey see for here so, I don dey here for more than 4 months. They collect my phone, collect my ID card, collect everything for my body, my money. They say make I sit down for here dey wait. I don dey here for more than 4 months. Now I still dey here dey wait. Common two spoon of rice, I no see collect. Jesus! Jesus! Jesus!